Renewings of mind. Renewings of your mind. Nang juteih üla ne jeileitüoh. Nang juteih jeileitüoh. Hatüo yonge, hatüo topic o yonge teman shingne, hatüo yonge kahtalan shingne, hatüo wongpong heyang hatüo mind, hatüo juteih kahe kahta kemnang, heyang hatüo juteih kahe kahta ngohnang, heyang hatüo kahe yui ayin lengnang, heyang hatüo kahe yui ayin miang tainang. Teo shingne hatüo renewings of mind, hatüowe Christianlan temante hatüo jangji hatüo yonge important ne miang shingne. Teni tewa teman pe yilak pa hatüo continue ne miang ngau gunang. Roman chapter 12 verse 2. Roman chapter 12 verse 2 me hatüo yang wanang. Don't change yourself to be like the people of this world. Ta jeilei nang nying nying te hatüo kahta u kahtalan jeileipu ki e sha te ipu nginang. But let God change you. Heyangpoi Kahwang nang jeilei ne tamtüoh. Inside with a new way of thinking, then you will be able to decide and accept what God wants for you. You will be able to know what things are good and pleasing to God and what things are perfect. Hatüo kahtong yu kahtalan, kahtong yu jeileipu ki, hatüo ta nange ta jeilei shi ipu nginang. Heyangpoi nange Kahwange jeilei ne tamtüoh shi ipu nginang. Heyang nang ümongpa, hatüo ümongpa teman inside. Hatüo teman juteih, hatüote inang. Hatüo Kahwange lengpu me, heyange hatüo nange decide ne miang okpu pe. Hatüo chinang se nange accept ne miang okpu. Hatüo meipupa lamte nange hatüo yah oklak, shing oklak. Heyange shemeipupa Kahwange lengpu hatüo yahlak shingne, hatüo jeilak, hatüo inang. NIV me iwa, but be transformed by the renewings of mind, hatüo inang. Hatüo transform ne miang kumbong. Üla ne lenga kumbong. Hatüowe juteih jeileipu kai, sha te ipu inang. Aji ami khan etu renewings of mind, etu bishi important ekta ase ami khan laga manu, ami khan laga life te. Kineka ami khan laga bhabna to kineka change kuribo. Bible te bi etu hi koa ase. Etu duniya kineka jai ase, etu nishina ami khan bi etu laga line te nohoi. Khushi khushi nohoi. Hoile bi Ishwar pra apuni laga mon to change kuribole dibi koa ase. Aru tai pra ki bhal lage, etu laga hisab te ami khan etu accept kuribo paribole laga etu bhabna. Bhabna apuni bhal thakile, apuni laga life to etu hisab te jabo. Transformed by the renewings of mind, hatüo ipu inang. Ami khan notun etu transform hobo lage. Aru etu to ami khan laga dimag, etu bhabna change kura etu pra. Ami koi kena ahise, ami khan laga life te, teman kahta me, body, soul, spirit, hatüo ngohnang lem. Teman ayin mu, hatüo pem, kahta ngipu, hatüo pem. Heyange Kahwange teman ngaipu pe cham se phapu soul, hatüo ngohnang. Heyange spirit, Kahwange phapu, hatüo spirit lem ngohnang. Heyange temane tenglakpu Kahwang me, Father, Son, and Spirit, hatüo Holy Spirit, hatüo Kahwang lem ngohnang shi teman inang. Hatüo Kahwang lem te teman Trinity of God, hatüo inang, hatüote temane tenglak nang. Hatüo lele pipi e teman kahta mu, hatüo apong lem ngohnang. Body, pem, heyange soul, hatüo soul sa hatüo ipu mind, hatüo mind, heyange soul, hatüowe jana tainang. Heyange spirit, yaha, hatüo yaha shi igama, üjao yaha cheng ipu yiji. Yaha mu different type of spirit hatüo ngohnang. Hatüo yaha iu temante shing okpu, heyange meipa apong te okpu, hatüo yaha u Kahwange phapu, hatüo yaha ngohnang. Hatüo yaha heyange soul, heyange hatüo body, hatüolan lem, hatüo teman hangke maintain ne menglak, hatüo hangke bai anglak, hatüo ngohnang. Heyangpoi teman body, kahta mek ngipu hatüo body he nginang. Kahta ngipu hatüo body teman ayin, teman pem hatüo nginang. Heyange hatüowe teman cheu te mu, awangpa kahta, the first man Adam, iya hatüo anu umpu, hatüo body, iya hatüo sin, iya hatüo commit ne mengangi. Iya hatüo ngau ijaipu, wen ijaipu, hatüo iya hatüo renew ne yimeng pa, ijeng soul, ijeng mind ne, hatüo iya hatüo commit ne mengangi. Ijeng physical, i body ya wan ne mengpu, ha hu tepu, leng ngipu, yonge mei ngipu. Hatüo sinful nature, hatüo tingi teman muilan me hatüo mona. Hatüo sinful nature-e temante yonge hatüowe temante yah tenang. Hüyange hatüo kaiye kahtalan mapu menge tainang. Hatüo jingne hatüo mind, hüyange soul, hüyange hatüo body, hatüowa hangke teman-e hatüo balance me teman angnang. Hatüo yong important. Hatüo body-e temante yonge yemeipu lamsha te teman yah tenang. Hüyangpoi soul, hatüo soul pa-a yemalak taowe hatüo iyangki. Hatüo soul, hatüowa Kahwange teman kahta lingpu phei jamshe phapu soul ngohnang. Hatüo soul, hatüo body, body pa teman lilak, hatüo kahtok lingyangki she ipu Kahwang ngao me ipu-a teman lilak kahtok ne menge tailak. Hüyangpoi soul, teman yaha, hatüopa soul pa-a wangto i onglak, molo wanto i tailak, hatüo soul-a yemalak, hatüo ngohnang. Hüyange spirit, hatüo yaha pa-a Kahwange phapu, hüyange Kahwange yah telak she yang ngohnang. Hatüo Kahwange teman hatüo soul hüyange body nyi meiye ngoh-e tamlak jingne hatüo spirit phayangki. Hatüo yaha-a temante üpong taowe tam okpu, shinge tampu, hatüo yaha teman me hatüo ngohnang. Hüyangpoi teman inang yaha yenangpu kahta she teman inang. Hatüo kahta üpa leppu jam me, yeji me, hatüowa üngapa, iye yaha yenang teman inang. Hatüo shinge okpu, wewe teipu, hüyange kenne teipu, meiye shinge okpu yaha hatüo ngohnang. Hüyange hatüo soul teman üyin me ngohpu hatüo soul, hatüo temante, jinte temante hatüo hüyange tamnang. Hatüowa teman-e hatüo mind me, hatüowa jinte teilak kongpo, renew ne menglak kongpo. Hüyangpoi teman body pa ngipu iye taopa yahhupu, ngipu iye taowa i jingne menghupu, hüyange hatüo linge tainang. Hüyangpoi hatüo body te control ne menglak soul, hatüo ngohnang, hatüo teman soul, hatüo mind. Hatüowa nange üla ne transform ne mengtüoh, renewing of your mind, hatüo ipu ngenang. Teman juteih, tenyih teman hatüo juteih jeleilak. Tenyih teman hanghipa yaphan me ngohnangki, nang hüyange tao, teman ngohpu yaphan, tenyih tengoiye tao ngoh peipu yaphan me, tao linge peipu me, hatüo me yewangpu ma ngohnang. Hatüo teman-e hatüo renew ne menglak kongpo, renew. Hatüo tei-e nyüolak kongpo. Tei-e hatüowa hanghipa ümkan ting me yemeipu, hanghipa meiye lingpu, hanghipa ngohpu, hatüowa teman soul, hatüowa renew ne menglak kongpo, hatüo linglak kongpo. Lingyange hanghipa mei, hatüo decide ne meng oklak ting jingne, hüyange hatüo accept ne menglak jingne, hatüowa Kahwang wongpong, Kahwang yaha, Kahwang yahlak kongpo, hatüo inang. Hatüo Kahwang ngohpu kaiye nashi, teman-e ütingpa te teman-e accept ne mengpu oklak. Hüyangpoi hatüo Kahwang teman phei yenangpu jingne, teman-e accept ne mengpu-a, ümengpa-o accept ne mengpu, ümeipa tüo accept ne mengpu, teman kushi te teman soul-e taopa mei ngenang, jalo, lingtüoh she temante grant ne mengpu, body te temante grant ne mengpu. Soul-e, hatüo teman me Kahwang yengohpu jingne, hatüo mind, hatüo soul-e temante grant ne sha mengpu, ja lingtüoh, ja shitüoh, ja ngaotüoh, grant ne mengpu. Hatüo me mapu pao tainang. Hüyange hatüo pao taipu kaiye üyin ma yahnang. Hüyange hatüo body te ma pha tamnang. Hüyange hatüo soul, teman yaha te-o, hatüo menge tamnang. Hüyange hüngai, molo wante hatüo soul taine ngailak. Hüyange hatüo me teman shaoshi ne ngailak. Hatüo jingne, hatüo meiye moiyi anglak jingne, Kahwang teman-e yahlak kongpo. Hüyange Kahwange hatüo ümeng ümei üpong tüo oklak juteih, hatüo mind te hatüo phalak. Hatüo me teman-e renew ne menglak. Hüyange Kahwang ompu pei teman-e hatüo ütingpa teman decide ne menglak, accept ne menglak. Hatüo jingne, hatüo Kahwang shingpu me, teman hatüo renew ne menglak. Hatüowa yonge important jane teman üyin pan hatüo ngohnang. Hüyangpoi, kahshih-a temante, ja lingtüoh, ja shitüoh, ja nangtüoh, temante hatüo sha, temante hatüo inang. Ütaopa mei ngenang keo, tao mei nang keo, taopa lingtüoh. Hatüo pao ngaotüoh. Hatüo hatüoh, hatüo pao lingtüoh she temante hatüo hengpu. Tao me teman teke yokpu, teman imei teke yokpu me, moilan jok kemokpu, ha yingpu. Yuye shingnang hatüo yemei she, hatüo hahpu-a jok kemoknang, hatüo hahpu kaiye noksha te yemei, hatüo hahpu kaiye üte tak phanang, hatüo hahpu kaiye cancer ngainang, hatüo langshepu shingnang. Hüyangpoi, hatüo yaha te, teman soul te, teman mind te, hatüo kahshih-e hangwa ji ja, hatüo just time pass ja. Ja lingtüoh, ja hatüoh, ja ngaotüoh. Temante grant ne mengpu, hüyange hatüo te teman soul-e accept ne mengpu. Teman juteih-o hatüo te accept ne mengpu. Tüote jam hatüo physical, teman imeiye jam yong lenge teipu hatüo te, tüome itik ne mengpu. Hatüo me teman ünu ümpu, hatüo sin, hatüo ngainang. Hatüo jingne, hatüo teman mind, teman jao anglak. Hüyange Kahwang shingpu me teman-e, hatüo jamshe taine tamlak. Hatüo teman üyin me hatüo yonge wongwong ne mengnang. Hatüo jingne hatüo renewing of mind. Hatüo nang jute ülane jeleilak. Khrista me teman hatüo jute ülane jeleilak-e, yonge Christian kahtalan hatüo important ne mengnang. Psalm number 39, verse 1 me hatüo ipu ngohnang, "I say, I will be careful about the thing I say. I will not let my tongue cause me to sin. I will keep my mouth closed when I am around wicked people." Hatüo ipu ngohnang. Taowe i, hatüowa David te ipu ngao. I say, taowe i, tao yonge kantinglak. Hangjingne, hatüo taowe ngaopu, hatüo taowe ngao te. Hüyange hatüo üju, hatüo üyi. Taowe ngao hatüo üyi, hatüo yonge hatüo ünu te, ya üyi telak jingne, ngao itamlak jingne, ünu yomlak jingne, tao hatüo üju-a, üyi-a taowa pone kepa anglak. Hatüo mapu kahtoknyu, ünu kahtalan shishe me ngohwante, she David-e ngaopu hatüo ngenang. Hatüo teman-e, hatüo ngaopu ngaopu teman yonge ünu ümnang. Hatüo hangjingne teman hatüo renew ne yemengpu jingne. Renewing of mind. Hatüo jute teman-e aope renew ne mengya pei, second thought teman-e, nyi me teman-e te leiya pei. Hüyange tüote teman heart, teman mongjange, tüote accept ne mengya pei. Hatüo kaiye teman hatüo ju me ngai tainang. Hüyangpoi, kahtalan-e ngipu ngipu ngaonang, hüyange jaipu jaipu inang, hüyange hanghipa yoipe hanghi shu, hatüo limit yenang, control yenang, ju me understand ngao tamnang. Ngaopu kaiye, hatüo nange ngaopu ngao kaiye, nang phei jampu nang shemnyu te, nang shempa te, mapu kahtalan te, yonge harm ne mengnang. Yonge imante taklak ne ngao tamnang. Nang ngaowe imante yong luwe, wat-e konang. Hüyange hatüo ngao kaiye, nang ipa me hatüo ünu ne meng tainang. Hüyange hatüo seed, hatüo inang. Ünu she, but, hatüo inang. Hatüo jingne David te ipu ngao, hatüo Psalm 39 verse 1 ipu-a. Taowe ipu ngao, hatüo üshei, yonge hatüo me ünu yomlak jingne, taowe hatüo üju-a, kepe, pone anglak. Mapu ünu kahtalan shishe me ngohwante she, hatüo ipu ngenang. Hatüo kahtoknyu ünu kahtalan, hatüo shishe me ngohwante, teman ju teke manlak ongpong. Hatüo wante nange, yonge meiye, renew ne mengyange, nang jute-a teiye nyüoyange, hatüo taowe ngaopu ngao kaiye, kahta te hatüowa tak ne menglak jia pei. Hatüo taowe ngaopu ngao kaiye, imante, hangke ngohlak, hangke teilak imante, hatüowa teman-e tei nyüoyange ngaolak ongpong. Hatüo nange ngaopu ngao me, mohiman ngao, ngao ne nganglak ongpong. Hüyangpoi kahta te mentak kene, kahta te harm ne menglak jingne, imante yonge hurt ne menglak jingne, hatüo teman-e yengaolak ongpong. Hatüo kaiye teman phei, hatüo ünu, üm ngohnang. Hüyange hatüo ünu-e temante hatüo kahshi ipa, nange ngao me noi ünu mamshe mat, min üm kene, nangte hatüo temptation. Hatüo tokpu, nyih je, hüyange every second temante, hatüo ünu-a temante, ngao ne tamnang. Nang phei mapu kahtalan-e, nangte, yemeilak ne, nang phei haolak. Hüyange hatüo me nang ju teke ngoh-e yokpe ngaowe, mintam kene, mapu hatüo situation ya-a pei tamnang. Hatüo kahshih kaiye lingpu toi she ngohnang. Hüyangpoi hatüo David te ipu kih-e, tao hatüo mapu, ünu kahtalan shishe me, üju pone, teke anglak she ipu kih-e, hatüo teman hatüo teke angpu oklak ongpong. Hüyangpoi temante pa-a, hatüo ünu-e, kahshi ipa, nange mamshe, kahtalante ngaomeng ngaomeng min i kene, yeji me, yonge yemeipe min kon kene, hatüo temante hatüo, hipak lepi-a temante hatüopa yaphan, ya-a peinang, hatüo kaiye nang ünu-o me tamnang. Hatüo jingne teman yonge kantinglak, hatüo Christianlan, hatüo teman-e renewing of mind. Hatüo jute ülane jeleipu kaiye nashi, hatüo üshei me teman yinne ngohpu oklak. Proverbs chapter 22 verse 24 me ipa, mongshih mamshe ngaipalan. Mamamshe mongshih ngaipalan iman phei noi nange shempa ne tameng she hatüo ipu ngenang. Hatüo mongshih ngaipalan yonge mamshe tao short temper ja. Tao jingne taowe ngao hüke ngao ja she inang. Hatüo nange yonge, nange accept ne mengyange, nange yonge, meipu ne nange hatüo ngaonang. Hüyangpoi nang short temper ne menge, nange ngao meng ngaopu me, nange ünu mao ümnang. Hatüo jingne, hatüolan phei nange shempa noi tatam she, hatüo Kahwang ngao me hatüo ipu ngenang. Hatüo aope temante mongshih ngaiya pei, tüome temante teke yok, hüyange tüo kan me toi menge hei tamnang. Tüo kan me aope-o toi me yengai, mongshih ngaipu kan me. Mongshih mamshe ngaiya pei, tüo kan me, aope-o toi me yengai ja. Hüyangpoi, tüopa mongshih to teman-e teke oklak pong. Tüo te teman-e, hangke nang mongshih ne nange, hatüo te control ne menglak. Hatüo jingne nange renew ne menglak pong. Hatüo Christ-a yahpu kaiye na shi. Hatüo Christ-a nang me ngohkema, nang te yonge mongshih ngai ngohpu, hatüo nang te yonge ne nyaiye tamlak. Hatüo Kahwang teman me, hatüo ahngkema. Hatüo Kahwang teman me ngohkema, nang me mamshe mongshih ngailak. Aope Jesu Khrista i Calvary tangpem te i ya inya pei, iye cross me i tak yapoi, iye mongshih yengai pei no. Ite heshen shat yapoi, iye mongshih yengai pei. Hatüo te mengpalan, ütinglakpalan, teman mamshe mongshih yengailak. Hüyange mongshih ngaipu kaiye teman ünu ma-e ümnang. Tüokhei me hatüo kan ting me teman tek oklak pong. Tüo kan ting me nange mamshe nang te tüolak pong. Nang ju te nange mamshe renew ne menglak pong. Hüyange nang ju me shemeipupa ngao ngaine nganglak pong. Hatüo te teman-e accept ne menglak. Hatüo Second Corinthians chapter 5 verse 17 me ipa. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Hatüo ipu ngenang. Aoyin, hatüo Christ-a me ngoi ape iman-e üla ne ngaipu she inang. Hatüo ülangpa lin teki, hüyangpoi ülapa pei teki she ipu ngenang. Hatüo Christ-a me teman ngohkema, teman-e üla ne menglak. Hüyange hatüo ülang, nang ju te ülanglan lanshipu hatüo ma tailak, lene tailak, hüyangpoi ülapa peilak she. Hatüo Second Corinthians chapter 5 verse 17 me hatüo ipu ngenang. Tüokhei me teman hatüo ju te üla yahlak jingne, hatüo Christ-a yahlak yang. Hatüo Christ-a me aoyin ngoi ape, hatüolan-e, hatüo üla ne iman-e leng teki, jele teki she ipu ngenang. Hatüo Christ-a yahlak jingne, teman hatüo Christ-a teman-e accept ne menglak pong. Teman pushao me mu teman-e Christian noksa me pu peipu teman kahtalan teman ngohnang. Hüyangpoi teman-e jinte teman Kahwang ngao jaipu, teman-e meke ngipu, na me jaipu, hüyange teman-e toi me yak mo lenge peipu, hüyangpoi teman-e hatüo Christ-a accept ne yemeng kema. Teman hatüo mind, teman ju te i-o, hatüo accept ne yemengpu kaiye. Teman toishao me, teman ju te me, hüyange teman toi me mapu hatüo ünu ümpu ngohnang. Hüyange hatüo lingnang. Hüyangpoi teman-e aopa hatüo Christ-a accept ne meng okepe, teman te lanshe hatüo ju te-a jele tamlak. Ülangpa hangke ngoi ape hatüo ki yeji. Hüyangpoi üla teman te peilak. Hatüo mongshih ngai ngohpu hatüo üshei mepu nanne oklak. Hüyange mamshe kahta te ngaomeng ilak mepu teke oklak. Hüyange kahta te ngaomeng ihapu nan leiye ngaomeng ilak. Hüyange moiman ngao ilak. Hatüowa Kahwang ngoh kepen na shi. Hüyange hatüo nang ju te, hatüo mind renew ne mengpu kai na shi. Hatüo üshei lingpu oklak. Hüyange Kahwang ngao me ipa, Second Corinthians chapter 15 verse 52 me yelakpe ipa. In a flash, in the twinklings of an eyes, at the last trumpet, for the trumpet will sound, the dead will be raised imperishable, and we will be changed. Hatüo ipa teman imei. Hatüo Kahwange jailelak jang ipu ngenang. Teman imei, teman pema, hatüo twinklings of eyes. Teman mük petpu, teman hatüo inang. Hatüo mük, teman hatüo mük hüke popu. Hatüo kih-a teman üyin-a jailelak ja shiga. Teman imei, flesh-a. Hatüo me, hüyange yemahlakpa ne teman hatüo jailelak she hatüo ipu ngenang. Hatüo Kahwange, teman imei, hatüo teman yaha juteih mongjang hatüo üshei jailepu ne yejipe, ükümpa nyih me, aope Khrista ipe yape tüopa trumpet, tüopa nyawong wünglak hüyange tüopa hipak me kahtalan imei-o, teman hatüo mük, teman popu, phei kih-e, teman mük-e yingipa mamshe hatüo jailelak ja she hatüo ipa. Quickly as an eyes blink, hatüo teman mük popu kih-e mamshe hatüo kahta üyin-a jailelak ja she hatüo Kahwang ngao me hatüo ipu ngenang. Hatüo Khrista Jesu i yupu nap me ngoh üshupalan teman physical, teman imeipa hüke jailelak. Hüyangpoi liyange ngohpalan imanpa, iman lipu kan me yange yilak she teman hatüo inang. Hüyangpoi teman pupu hatüo, teman ütingting me teman pupu paipu hatüo, teman physical, teman imei, teman flesh. Hatüopa-a mahlak. Hüyange hatüo mamshe hatüo Kahwange ülanne jaile tamlak hatüo jang inang. Hüyange teman hatüo imeiye mapu teman hatüo ünu ümpu kaiye, hüyange teman soul, hümi ipu-e teman juteih. Hatüo kaiye, hatüo juteih yonge, hüyange hatüo soul, hatüopa yonge shaoshilak. Hüyange hatüo body, teman body jam, hatüo teman mind jelepu yokpe, teman renew ne yemengpu kaiye, teman hatüo body-a, wangpeng khoja jingne lingshipu, Kahwange. Hüyangpoi hatüo wangpeng khoja te ngoiye yokpe, hatüo body-a, teman yemeipu jingne, teman-e mu menge tampu, teman 80 years-a loipu ne, tüote ngoiye peinang, tenyihpu kahtoknyu me. Hatüowa hangheshi, teman-e hatüo teman body-a teman-e mengpu. Kahwange kahtoknyu kahtalan-e lingpu, toinam, toilam ütam iman-e hatüo wangpeng üjange lingpu kih-e, lingshipu hüyangpoi tüote ngoiye yokpu. Hatüowa jone yemanpu jingne, lapu ja me, teman-e jonpu gari engine jone yemanpu jingne mamshe menge wünpu kih-e, teman body, teman-e ngoh yokpu jingne, ngoh yemanpu jingne, yepa yewai hayingpu jingne, hüyange mapu teman teipu kih-e ngohpu taipu jingne, hatüo teman body pa mamshe menge tamnang, tak ümeng teman-e yahnang, hüyange teman mamshe kahtoknyupu yanne taine ngainang, lipu yaphante teman yah pei tamnang. Kahwangpa nange wangpeng kho ngoiye anglak jingne lingshipu, hüyangpoi teman tüo ngoiye yok. Hatüowa teman ngoh yemanpu. Hatüo jingne Khrista yahyange, teman renew ne menglak pongpong, üla ne jelelak, hüyange juteih, yonge teman lu me, teipu phei linglak. Hüyange mamshe teman ju me, ünu yomlak jingne, teman hatüo nanpu. Hüyange Kahwang shingpu me teman hatüo ngaolak. 1 Samuel chapter 30 verse 1 me wange leiwante, David, i jing story ja ngenang. Taowa 1 Samuel chapter 30 me wange leiwante, taome David, i taipu wihok üshei me iye okpu yenang. I taipu wihok üshei me iye okpu ahngpa ja ne ngohyangki. Nyih ja i ülao Philistinelan pe hokyange, okyange yiyangki. Aope i taowa okyange yong mongmeiye le yiyape jingne, iman jing, i ngohpu jingte Ziklag shemenyangki. Hatüo Ziklag shemenpu jing me, i sheko, i ha, lanshe jam, Egypt kahtalan-e, imjinga, inyange, lanshe wok. Hüyange i sheko, i halan lanshe yah teyange ngohyangki. Yong mongmeiye, nyih lam phei me iman okyange, yonge mongmeiye, hüyange yong tonyaye, nyih pe hokyange le yishipu. Jinge lanshe hayang, nok-a yenang, hayimlan yenang, shekolan yenang, lanshe pho yah teyange ngohyangki. Hüwante, i phei peipalan, i phei jam me yipu shipailan, yong shapyangki, hüyange iman yong mongmeiyangki. Hüyangpoi, David, iye, üla ne i Kahwang me i strengthen ne mengyangki. I Kahwang me i wong üla ne yahyangki she ipu ngenang. I yonge hatüo Kahwang te yoppe i wong yelakpe üla ne taoyangki. Hatüo i renew ne mengyangki. I yonge kahtalan, i phei jampalan, hüyange teman ne mengyapoi, yong mongmei le yishipu, hüyange yong tonyaye, hüya taowante nok-a ne lanshe menge kemyange, kahtok ükyang. Hüyange nok kahtalan yenang. Noksha nyuyong hayimlan lanshe kahtalan shipailan mi-e yah tei kemyang. Taowante iman mongpailak, shaphe yunglak, hatüo hipak. Hüyangpoi, David, he was renewed. I yonge strengthen ne Kahwang me, hatüo wong yah-e i jeleyangki she ipu ngenang. Hatüo mind, hatüo juteih, temante mongshui tane yetamlak pongpong. Teman yelakpe, yonge Kahwang me teman renew ne mengyange, toimei linglak jingne, hüyange wongnange ngohlak jingne, hüyange yejipu mepu ütingpa te teman-e tailak jingne, accept ne menglak hatüo teman-e hanghipa te nange accept ne mengyape hatüowa nange lingnang. Nange teipu nange hatüo nange lingpu-a nang mind-e accept ne mengpu kaiye lingnang. Hatüo taowe linglak, hatüo nange accept ne mengpu kaiye hatüo nange lingnang. Hüyangpoi nange hatüo taowe linglak she taowe teipu. Hatüo te nang accept ne mengshe ma hatüowa nange hatüo hanghi ne menglak. Hatüo nange tei nyüolak pongpong. Hüyange hatüo Kahwang ompu phei, teman hatüo tei-e ling kema, hatüo me Kahwang om kema, hatüo üshei meiye tailak jao she. Yelakpe renewing of mind. Hatüo yelakpe teman jelepu me tai hao she. Shokno Kahwang ngao hüyange tamnang, Kahwang ngao kaiye ka. Yelakpe moilan-e moimanpa. Thank you.